Salom basudara samua, puji nama Tuhan karena kotong bisa kembali bertemu dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang bersama beta Pendeta John Nakmofa dari Jemaat GMIT Imanuel Tuameko Kupang. Nah, sebelum kotong baca dan renungkan firman Tuhan ini, mari kotong berdoa memohon pimpinan Roh Kudus. Kotong berdoa. Tuhan Yesus, kotong bersyukur, berterima kasih untuk hari ini. Kotong masih diberikan napas kehidupan. Bahkan kotong bersyukur karena kotong boleh bertemu lagi dalam acara Kasi Segar Hati. Sekarang kotong mau baca firman-Mu yang kudus. Kotong mohon Tuhan Yesus berikan kotong hikmat dan pengertian supaya kotong mampu memahami semua kehendak Tuhan dalam firman ini. Berfirmanlah karena kotong sudah siap untuk mendengarnya. Amin. Basudara samua, kotong pung judul renungan hari ini yang diambil dari buku renungan Wasiat yang berjudul Doa untuk Raja. Nah, ini berdasarkan pada bacaan kitab Mazmur pasal 61, dan nats yang menjadi pusat renungan kita adalah ayat yang ke-7 dan ke-8 yang berbunyi demikian. Tambahilah umur raja, kiranya ia berusia lanjut sampai beberapa keturunan. Kiranya ia bersemayam di hadapan Allah selama-lamanya. Tetapkanlah kasih setia dan kebenaran menjaga dia. Demikian firman Tuhan bagi kita. Nah, basudara semua, ada pepatah Latin yang bilang begini, "Ubi societas, ibi iustitia," yang dia pung arti, di mana ada masyarakat, di sana ada hukum dan keadilan. Nah, pasti harapan kotong sebagai masyarakat Indonesia adalah terciptanya keadilan, bukan? Samua pejabat pemerintah, kotong harap bisa kasi jalan ini kepemimpinan deng kasi tegak hukum dan keadilan deng babae to. Satu orang dia pung nama Lord Acton pernah omong begini, "Kekuasaan cenderung korup dan kekuasaan mutlak pasti serong." Hal ini terjadi akibat pemimpin dong sonde mampu kelola lagi kekuasaan dengan bae. Akibatnya keadilan jadi barang langka dan rakyat ju kecewa dan menderita. Basudara dong, pemazmur ajak kotong untuk berdoa kasi raja. Nah, dalam dia pung doa, pemazmur memohon kepada Tuhan supaya raja dikasi umur panjang. Namun pemazmur sonde hanya berdoa untuk umur panjang kasi raja sa, tapi juga supaya raja selalu ada di Allah pung muka. Pemazmur memohon supaya raja dijaga oleh kebenaran dan kasih setia Tuhan. Hanya pemimpin yang hidup iko jalan yang Tuhan su kas tunjuk, serta taat dengan segala ketetapan dan perintah-Nya, yang akan dapat umur panjang. Saudara bisa bandingkan dengan 1 Raja-Raja pasal 3 ayat 14. Artinya, pemazmur berdoa supaya raja dikasi kemampuan untuk memimpin dia pung rakyat sesuai dengan Tuhan pung mau, sehingga keadilan ini dapat rakyat dong rasa. Nah, kira-kira apa sa pokok doa di bosong keluarga? Pastikan untuk berdoa kasi kotong pemimpin negara dan juga para pemimpin dunia dong ju. Bukankah kotong samua ini rindu keadilan ada di seluruh muka bumi? Karena itu mari kotong terus berdoa su. Nah, mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, kotong bersyukur dan berterima kasih karena pada hari ini firman-Mu yang telah kotong baca telah kasi ingat kotong supaya kotong terus berdoa kasi kotong para pemimpin dong. Kotong berdoa memohon Tuhan menolong supaya para pemimpin dong hidup takut Tuhan dan selalu ada di hadapan hadirat Tuhan. Kotong memohon supaya para pemimpin dorang juga selalu dijaga, dipelihara oleh kasih dan setia yang dari Tuhan. Kotong juga memohon Tuhan pake kotong semua supaya kotong tetap dapat menjadi alat Tuhan dan terus berbicara kebenaran dan keadilan dengan berani di tengah-tengah kehidupan masyarakat ini. Di dalam nama-Mu yang kudus, Tuhan Yesus, kotong telah berdoa. Amin. Basudara dong samua, demikian kotong pung renungan hari ini. Ingat, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan kepada semua orang. Karena dengan begitu, bosong juga su ikut ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil. Tuhan Yesus berkati kotong samua. Amin.